عبد الله الثاني إنه يطلع، يا الله افرج على أبوي بس، يا بي إذا بترجع أبوي، يا بي إذا بترجع أبوي. يعني حتى لو تركبوا لي إيدين صناعيات راح تركبوا لي، ماشي، طيب. لو أبوي يلمسكم، قسما بالله ليصيروا حقيقيات. أبوي مظلوم. يما شو مظلوم، يا بي شو مظلوم. يا ريت هسه أنا قاعد نايم على التخت، أنا قاعد أقول له: يابا، يقول لي أمرني يابا، زي ما كان يقول. يا بي إذا بنادي عليه بقول لي: أمرني يابا، شو بسوي؟ يا بي والله لأحلي العالم كله يما. يا ريت، يا ريت هيك أقول له: يابا، يقول لي أمرني. أعضائي تشفى لأبوي يطلع. يأمرني يابا. أعضائي اللي قطعوها. أمرني يابا. احكي يما. والله أعضائي احكي. بتشفى إنه طلع أبوي، يا أبوي مظلوم. أعضاء صالح والله بتشفى إنه إذا محمد يطلع. أبوي بس يطلع، بدنا نخليه يقيم الصلاة بس، إذا ما كنت